Экии, хүндүлүг номчукчулар, мен бөгүн силерге «Тыва улустуң тоолдары» деп номдан «Кускун-биле чугаалажыр өскүс-оол» деп тоолдуң кезээн номчуп бээр мен. Эртенгиниң эртезинде, бурунгунуң мурнунда бир бай аалдың малын кадарып, ада-иези чок Өскүс-оол дээрзи чораан чүвең иргин. Бир хүн улуг ховунуң озалааш черинге үнгүлээн кайгамчык чараш чеди чечекке таваржып келген. Шаа барып, амыдыралым бо чечектер дег чараш чаагай апаар ирги бе деп бодааш, чечектерни туруп хойлап алгаш, чиңге соңгу чүкче дөрт эдээн азынгаш, базып чоруй каап-тыр. Та чежеге, та кажаңга чедир кылаштаан Өскүс-оол чүве. Бир-ле караңгы кара эзим иштинге чедип кээп-тир. Ынчап чорда чүү-даа көзүлбестеп караңгылай берип-тир. Хонар чер дилеп чорааш, бир уялыг кара дыт тып алгаш, ооң дөзүнге чыдып ап-тыр. Өскүс-оол-даа чечээн чүрек талазынга чыпшыр тудуп алгаш чыдырда, дытта уяга ийи кара кускун кээп хонуп алгаш, чугаалажы берип-тир. Өскүс-оол дыңнап чыдарга, бирээзи мынча деп айтырып-тыр: «Сен бөгүн чүге өөрүшкүлүг, тодуг-догаа келдиң?» дээрге, бирээзи: «Тодуг-догаа болбайн канчаар, бо таңдының артында Караты-Хаанның алдын даңгыназының кулаанче хола ээремчигей кирген. Ламалар ол уругга хүрүм кылып, борбактап каан далганнарны өрү октап-ла турар чүве-дир. Ону чигеш, каш үеде тодуп көрбээн хырным бөгүн тодуп, өөрүвес бодум бөгүн өөрүдүм» дээн. Баштайгызы олургаш: «Дыка дыңналдыр чугаалава, улус дыңнап калза, канчаар сен?» дээн. «Бо караңгы эзимге бөрү биле адыгдан өске кым кээр, кээр чүве-даа чок» дээн. Далганнап чип хүнзээн кускун тургаш: «Ону эмнээр дизе, мырыңай амыр-ла. Хойнуң эдириниң чаан отка өрттеткеш, даңгынаның кулак дужунга тудуптарга, хүлер ээремчигей үнүп келир» дээн. Даң адып кээри билек, күжүр Өскүс-оол дээрниң кылайган черин көрүп чорааш, арыгның кыдыынга үнүп кээп-тир. Ол-ла кылаштааш, демги Караты-Хаанның аалынга чедип кээрге, хам хамнаан, лама хүрүмнээн, диңмиреп-ле туруп тур эвеспе. Өскүс-оол өгже кирип чыдырда, шивишкиннер ойтур идип, киирбейн турган-даа чүвең иргин. Бо тоолду улаштыр ам Өскүс-оолдуң төөгүзү чүү-ле төнгенин билип аар дизиңерзе, библиотекага келгеш, бо номдан номчуп алыр силер.